Pas ŭt ngan. Mân ta ăn nè. Nje keh ta ŏk kon. Nhŏk tê ngă tê ngă. Tu hôp anh ruat năng anh đă kon ran tê phit. Yor ta, anh mâm. Ta yor ta ŏk kon lah. Nhŏk bơ̆ kông rat lat lat. Bơ̆ ngan ta ma ŭt kon. Nè. Ŭt sa. Ŭt sa. Ba mê ăn samƀŭt i kuŏng tâm đăm. Ăp dong ơ. Hello. Thì vừa lòng. Không có ngày mình, bữa tôi ăn cũng được anh á. Nó phải hơi nuôi cái này là bự kìa. Cái này à, bạn đã. Nama lo la ma lai. Ôi. Nê kônh bơ̆ ôm, hô kônh bơ̆ ôm. Gak lah bơ̆ ôm. Ti bơ̆ ôm. Bà làm chết nó, mình là sột sột nè. Kônh ti tê lah nau chết. Ji mhok nè, five, four, three, two, one. Nè, nè, tí rồi lắm. Chụp kì. Qua lụ mốc. Nó không có con này. Bơ leo rom hăng hê yơ nè bơ. Ui, kônh print hê bơ lôh. Maybe different setting. Đây, nó ăn nó. See all the picture. Ngon, cái nó. Lŏng păr pe mkăp ŭch pơm, pơm ma lŭk. Ŭch sa hê. Bơ ŭch. Hay là phơt ăk ma lah. Pă hê. Tơkai hê tu. Pă sa tu lah tơkai. Thơ sơ. Nam kung đăp lanh, đăp lanh. Alam ti nê phưt êng kalơ. Mâu lah tay samƀŭt ta tâm đăm. Ăn pa kđinh. Mlin. Tahan lah, tahan lah. Nè, păr tanh nă, pă ŭch sa samƀŭt. Ata samƀŭt itu nă, pă sa ya. Ngan tơlăk nă. Mâu tơlăk. I try flip already. Không được xe. Sao? Ikit. Ikit. Quên tao luôn. Ueh lĕ ndơ pơ i program pơ ndơ tay pă. Nơ program pơ ndơ. Ôkê, ti pơ phe ai tơ mê. Lĕ ndơ phe ai. Geh lơi smot, geh ndơ nă. Ma phe i ndĕ. Tĭng jêng ai ndơ pơ ndơ păr ndĕ. Klơ phe sai mai mok phe Apple. Mĭn ta tât ta Honda hơi. Slide right paper guide to edge, align front paper guide with letter or A4 mark. Letter. Should be A5 for picture. Yeah. Yeah.